Yo, nde, ma, ase kae, wan koe etan tu'a one tumu tana Manggarai ata momang hiang agu naring laku. Mane ho ite aku, anak ase dite Asur Mus Janggur, mai lambu gule jonggur lu torok lu ceneke kole agu Ma Niko. Jadi ne ho bae ke pecing dite, Ma Niko, ho ca ya ma one tana Manggarai ho ata do bokong te tombo, do bae agu do pecing lut ruku agu sake, serong dise empo, mbate dise ame, ceweng keta koe te durit. Jadi ya, aku tong kut manga ya gandar lut cama rei ya, casua ya reweng lut apa hio ta, Ma Niko, ma apa, teing tinu hio. Iya. Nggitu tae dite ca, tae donde pande la pasi kae one, one tinu di beo one tumu tana Manggarai ho, ta teing tinu. Cokra, macam-macam tombo kole te ngonco teing tinu ho ta, Ma. Iya. Terima kasih ya lite, anak. Iya. Neho tei tinu hitu, memang eta mai manga macing, manga lereng dise ema ming. Iya. Ata tepat tei tinu hitu, toe nganceng tei tinu eme bele taung ise ende agu ema. Oh, gitu. Nah, jadi ya te kop ni hitu. Te kop, ata pas. Ata pas nga tei tinu manga kid ise ema agu ise ende situ harus reme sehat di keta. Reme sehat. Reme sehat. Eme nggo'o betis ga, toe kole ma gunan tei tinu hitu ga, hang laru kole ga pa hitu tinu dite. Poli hitu eme ya nggo'o bele cengatan. Nganceng kole hitu, tapi ya tetap tesi kin hia hitu ta bele ronan ko winan nggitu. Jadi ya, tei tinu hitu lite anak ga, te nggo'o ke balas jasa memang toe nganceng. Oh. Ata nganceng iwon kata balas na dia dise tinu. Ame ikut balas tu eme toe nganceng. Karena dise mulai one mai dalam kandungan. Toe nganceng leko ta, Ma? Eh, toe nganceng leko. Nganceng cekoen dami, Ma, agu ite, Nde. Jadi ya, neho kawe dite tinu ami. Jadi ya, latung koto neteng golo ba ce'e. Nggitu, koil koto ba ce'e, lage golo lite kawen, koil koto latung koto situ ba ce'e demi tinu ami. Iya. Jadi ya, bahkan tinu ami lite, jadi te tombos cokol te turas tuda, toe manga, dumuk manga, ami lelau sel demi ya tinu anak. Iya. Landing dami ga, latang ta balas cekoen dia dite ta, Ma, agu meu a, Ende, sehingga bahan de ga towe, eme ende towe agu kebaya agu handuk. Ende. Ende. Latang ende buka towe, eh, towe, kebaya, kebaya, agu handuk. Agu handuk. Oh. Sedangkan eme ema ga, sapu, songke, baju lime lewe. Oh. Nggitu. Deleke memang jas. Oh, baju apa? Baju apa ta, Ma? Baju bakok? Baju bakok. Oh. Na'a ya warangan, na'a lo bantal keta taung situ baru. Itu dah bahan untuk perlu siap, gitu. Iyo. Siap, Pak Kruta. Jadi ya, toe nggo'o ho'o, Nde, takut mawang meu, toe. Itu reweng, Ma. Reweng. Itu reweng. Toe dua. Takut mawang meu. Jadi ya, jadi eme ya, ho'o, eme de gereja, tei minyak suci. Nggitu, eme de gereja, tei minyak suci, sedang dami ata ngancen ga. Mungkin hitu one adat diten ga. Tei ya hitu. Tei tinu, jadi ya elan ka toe manga tudak. Toe manga tudak, na'a ket ia bepeang mai para hitu. Nggitu. Jadi sangge da dia dise ende ise ema, usang warat toe lelo, dari walis toe lelo, demi tinu ami, hio bo tombo dami, Ma, agu ite, Nde, toe keta nganceng tara nggo lami balas jasa dite, toe, toe nganceng leko. Eme bilang tong ka, toe deng kata dupung loas, sampai dewasa, sampai manga kole empo gami ga, nggitu, toe nganceng, toe nganceng balas. Sehingga ya damin kat kali ga, tegi damin de agu ite, Ma, reding one ami keta ya umur-umur dite, sehat-sehat dite sampai ya, ai ya ca-can umur nehon meu setengah mati lami ya kawen umur-umur nehon meu ga. Jadi bahkan ho'o ga, umur-umur toe sampai ngeta ya 50 bele ga. Tapi eme umur meu ga 80, 90, hitu keta taya nggo'on ga ya, perlu tegi keta umur hitu. Iya. Paka na'a keta reding one ami ya umur hitu, pertama no tegi keta sehat neho meu, nggitu. Bolek loke. Bolek loke baca tara ya neho reding ami le meu, Ende agu Ema. Iya. Sehingga poli hitu reding kole nai nggalas. Karena umur lewe meu le di'a agu hae ata. Iya, iya. Nggitu le di'a agu hae ata. Sedang tegi dami kamping meu ga, kudut ta na'a one anak taung se ngasang umur lewe meu, mbate one wae, neka manga reding runang le bules, runang le cengkang, nai dami anak latang ite, jadi damin keta kali ga, ho taung sebarang ata poli sia apa lami ya. Oh, Ma, hau nde, na'a waranga. Jadi ya, pake lite ga baju situ, lebote na ata ite, Nde. Oh. Leru dite ata tong, Ma. Nah, gitu. Tombo teing tinu ho bo ta, Ma, ya. Apa ngasang, misalnya one kilo hitu, Pak, ata ya 10 anak. Iya. Atau lima anak. Berarti ya lima anak so sangge da hae kilo anak bara putukan manga taung ranga. Manga taung, anak wina manga taung. Pokoknya berarti ya bantang keta di'a. Bantang keta, bantang tang sanak one wai, kesa-kesa. Jadi ya bila perlu empo-empo dise kole. Harus manga taung. Manga taung keta. Kumpul keta. Eme ela hio siap pio ga. Ela hio siap ga. Wajib keta lah. Wajib lah. Oh, nganceng acu. Toe. Tapi toe ma tudak nitu. Eh, toe ma tudak. Hanya kita hang cama-cama. Hitu kat kali tomon ga. Ya, jadi ya ende agu ite ma, toe ata balas jasa keta ho'o ma. Nggitu, toe ata balas jasa, ata nganceng iwon kat lami ya balas jadi lenuk, lenuk agu tenang. Lenuk agu tenang. Nggitu. Sehingga damin ga hos barang so'o, ema agu tende. Tobe wengko. Tobe ya. Jadi ya kudut mut ite. Ho'o lami ya pake don ite, nggitu. Sehingga damin kali ga meseng co'on ma agu tende umur-umur neho dite. Jadi ya bagi taung ne te ngami peang lawang salang, one lawang weki. Nah, nggitu. Toto e gami one, toto ngasang seko anak wai. Welang ger peang. Welang ger peang. Te bo peang lawang salang, lawang weki, ten sehat. Ni apa ne umur me kole. Oh, hitu istilah peang lawang salang, peang lawang salang, one lawang weki. Berarti kena tahu anak wina peang. Peang lawang salang itu ngomong anak wina. One lawang weki ite. Nah, nggitu. Jadi ya, manga ya liha, manga kole pede tae dise ga. Nah, me pede tae eme nggo'o umur lewe dise le di'a pande. Anak umur-umur dami ho'o. Eme data, data muing. Itu toing diha. Toing ga. Eme dite, dite muing. Eme lor lage langang san tete, ba kole le londek. Nah, nggitu. Neka rodo ako kati. Ko olong reweng. Olong reweng. Jadi ya, jadi me lor lage langang. Langang dite. One ya, one ya tana dite bo a lor. Lor lage langang. Jadi neka ako. Ba kole le. Ba kole le. Neka daku data hio bo ana. Toe neka daku data ya apa? Ne embe data wina. Neka rodo daku. Neka sangge ya anggom gitu. Bahwa me nggo barang bana ya co'o kat ai uji lema hitu. Tapi hitu kat retan tembar de bei, embe data wina neka rodo anggom hitu. Eme data, data muing, dite, dite muing. Nah, gitu. Itus toing da, itus toing. Poli hitu, ai nitu main dami umur lewe ho'o anak. Eme lage ya, lor lage langan tete, ba kole le. Nggitu, neka rodo ako. Ko mengeng ako lah. Lon tegi. Tegi dia. Tegi. Nekane sekat orang yang madaku itu. Masen lor lebon ga. Neka lai lau ata, lai le tite. Lai wa ata, lai ta tite. Jadi ya. Tema yang tahu. Tema yang tahu hio pe. Contoh be le, be lau ata cebong, pande te bule ite le wa kan ganggu ya be lau. Oke, ya kotoran dite hitu. Eme nggo'o ga reme lonton dite ho gaya. Makin ata nggo hese lobo ite hio pe. Tae meka lai wa ata, le ta tite salah hitu. Nitu. Jadi nitu keta mangan nggo eme nganceng taun situ lah, maka hangan ceng haeng lah umur-umur neho dami. Nitu. Berarti ya, menurut ampun itu mah ya, pas na umur pisa tu ame nggo ngance na kampung, tervenggo ma, cala nganceng kami apa ngasang tenga tinu. Kira umur pada saat umur pisa. Bo, umur sekitar 70, 70. 70. Sehat. 70 sehat. Nganceng arveng. Neka keta gerem beti. Intinya neka gerem beti. Neka gerem beti. Agu neka keta le jera lata. Oh, manuk la, keta nai ru di tenggo gole ite ota nganceng taung selek kope ite oge. Iya, iya. Gitu. Berarti jadi bantang di nggeru nih. Bantang, bantang kita, bantang. Tuh, anang kue, misalnya aku nih, saya nganceng buka aku, eh, kan? Tuh. Oh, harus bantang tahu. Gevitang isi ase kae, kae, one, nggitu. Jadi, pisa anak katarona, ya, anak ho daku, iset pat. Pat anak katarona, suasana kena baik. Bantang taung set enam situ. Tapi harus dapat persetujuan sama hia ma hende dulu pertama. Eh, gitu. Bantang. Nah. Jadi ya, toe manga tegi le rut masuk agu nde so te nggo te tinu ke kami. Tapi sadar diri dite kan. Nah, sadar diri dite. Mungkin lewat hitu kole ga eme nganceng dite hitu kan. Manga rezeki hitu kole kampung ite kan. Pertama kita tegi sehat. Rezeki itu. Tegi sehat, ayah lempeng goge 12 macam hang, mau eme te sehat, porong bor. Pertama tegi sehat, soal kedua di apa di hang hitu. Eme tegi sehat, belum hitu rezeki, kawe hang usir dumpu pagat manga, sehingga hitu ya rezeki bagi dise ema, tae curu mujur, pede bece, po'e mbohel. Curu mujur? Curus mujur, pedes bece, po'e mbohel. Oh. Situ telu hitu. Jadi, curu mujur, nah, curus. Pede lite bece ga, po'e mbohel, curu mujur. Oh, iya. Situ telu itu. Nah, nggitu. Iya. Nggitu. Sehingga tinggal ite kat kali poli te tinu sendo usemaga, eme lebe kid nai hitu lerga. Jadi ya, eme manga teing hang kolang, ata tu'a teing hang kolang, itu tae nggo'o ga. Eme poli tawar ho'o titi le, mengkek lite seber, oke taung sengonde, duat le gula we'e le mane, dempul wuku tela toni, kut ita nan siwal paeng hang mane. Mengkek seber? Mengkek seber, oke sengonde, duat le gula we'e le mane, dempul wuku tela toni itu, ita nan siwal paeng hang mane. Remong hang leso. Nah, remong hang leso. Oh, nggitu, neka daet hang mane. Neka daet hang mane. Neka dekong hang leso. Nggitu. Nia perontua hang gula, paeng hang mane, neka dekong lite hang leso, ema, neka daet kole hang mane. Apa te tiri haeng lami, paka haeng selami, one 2026 ho'o leng. Itu bo wa, one tegi, itu tegi kan. Ai susah gu umur lebe di mengkek seber. Mengkek lite seber ga. Itu. Oke sengonde. Duat le gula, we'e le mane, dempul wuku, tela toni, ita ne ciwal, paeng hang mane. Curus mujur, pedes bece, poe mbohel. Oi, itu. Nah, nggitu. Hitu bo wa. Berarti ya cocok bo ga ema, atau pas ema, na gu patun bo ga, pada apa itu bo ga, teing tinu itu, du laring mosek nggitu. Mose, harus ada mesehat. Dan perkiraan umur bo ga sekitar 70. Sekitar 70, bapa, gretan ga, lebih. Laning gretan ga, niat kut balas jasa dise. Aya, balas itu, toe nganceng. Eme kaya balas, setengah mati ya, eme rekeng kat. Toe nganceng teman, ya. Terek, nganceng kat itu. Kemudian, masuk ke timur kuta ema, Niko, pande ya, beli tas itu aku. Orong tombo itu soal gelaning, mai ku co'one ni pila itang ko apa, gu nangki ko apa ngasang. Iya. Jadi, co'o situ kole, aya, jadi, cala ya, nganceng kole hitu kole. Sering, letang bo situ ga, jadi, sering hitu le ta anak, waktu nggo PKB no hami malah tanta te tinu ata pa'ang be le nggo'o ata loer de hitu, nggitu. Lebih baik kat eme toe manga istilah te tinu kole ga, teing hang kat. Teing hang. Teing hang atau intensi tiap minggu leme. Mungkin perlu ema, menarik, memang. Di awal penjelasan dite. Jadi, ya, eme be le hia ga. Eme be le hia. Te tinu kole ngasang. Toe te tinu kole, teing hang keta kali. Teing hang kolang. Teing hang kolang. Teing hang kolang ho'o ga, memang toe ita selite, tapi peringatan di'a dise, du reme mose tinu ite. Iya. Nggitu pe, nuk lite di'a dise. Sehingga tetap tiap ntaung teing hang latang tise. Oh. Nuk di'a dise, du reme mose. Nah, nggitu. Selama ko te tinu, eme nggo tae, aya, ita na tamba ko, tamsa nggo. Ole te tinu, kemas, asa du mose, ema te tinu. Iya. Toe te tinu. Toe nganceng nggitu ga. Jadi ata loer, hang le ru dite nuru tong. Tombo kat hia. Jadi sala hitu tae daku asi hitu. Lebih baik dite ga lewat teing hang. Teing hang kolang ya, Ema? Teing hang kolang. Agu intensi tiap minggu eme rajin ngo misa ite. Nah, nggitu. Siapa tahu sise ga, one tempat istirahat napi pen nggelok kid kaen kudu nganceng candang koe le Mori agu Ngaran ga. Kudu lonto cama agu ata nggeluk eta surga. Nah nggitu. Neka nggo'o kole tae kut lonto one raca panan Mori Kraeng. Jadi ya, eme nggo'o ga penong one raca pana le Mori Kraeng kan. Iya. Kut ata di'an kali ga, kut lonto sama laing ata nggeluk eta surga. Iya. Ai sering ata, kut lonto kone raca pana dite Mori. Jadi raca pele ho'o ga. Iya. Nggitu. Ai ya. Sebenarnya nia kat, pak, nia kat, maksudnya, iya, raca pele ho'o, raca pana, neka nono. Lonto ne ya paling mai Mori ke, iya, di'atang. Kut lonto sama laing agu ata nggeluk eta surga. Nggitu. Tapi nggo te tinu ata mata, kole be le tau sega. Toe ya, loer de hitu ga. Loer. Ata pas ga teing hang kolang ya, ema. Teing hang kolang. Eme nuk, eme nuk, kan. Tapi te mesen itu latang ite tae impi Mori ya, Kraeng bo ga. One ya, intensi, intensi one ya tiap minggu. Tiap minggu. Caro ngasangn. Teing intensi hau ga, harus ngo misa kula, senget baca. Nah, nggitu. Enggak bawa kartu, surat, nah. Nggitu. Iya. Aya, Mori Kraeng ata ita lite, bo ende agu ema. Iya. Nah, tara ya Mori Kraeng ata ita le mata ende agu ema hitu ga. Kerja dite tong. Ai eme kerja dite toe ga. Bae pisik toe bae, pecing toe pecing. Landing manga ata ya lewat manusia jeran Mori Kraeng nama. Asi nggitu kerja. Jadi ya, ai bo kut mai cee lino kole hia toe manga, lewat hia ga. Asi ho'o de Mori Kraeng neka sali tiba. Nah, iya, ite ga, eme lawar piso anak koe ni ba, lite dere. Bo hia toe bae bahaya laing. Lite nggo asi nana, da'at laing nggitu. Berarti ita nggo Mori Kraeng ata ita le matan ga, ende agu ema. Nah nggitu. Iya. Sehingga ya, jadi, te tinu ata mata situ ga, toe nganceng nggitu ga. Komen nggo te data hikmat gerak nggitu. Ya, asik. Wala, data apa? Asik. Teman. Ata cocok ngasang de hitu ga apa? Teing hang kolang. Teing hang kolang. Apa ya bendan? Bendan, nah, neka manuk miteng kan? Neka manuk. Pokoknya be péang manuk miteng. Ai manuk keti ndeko ka manuk miteng. Oh, iya, iya. Lalong cepang, lalong bakok, lalong raci, lalong lapak. Itu manuk ya? Manuk. Ai daku tanak, mungkin ampe di dengé itu. Déré daku sering ame ta réta piré siga. One romo-romo sopé. Déré daku pat. Déré lalong, lalong bakok, neki ca't lakot, lalong raci ca nai, lalong lapak, neki ca't. Ca bantang, iya, lalong rawuk, neki ca tang. Lakot go lalong. Landing eme lako neteng kampong lalong neka roro kakor nuk ata ngai kampong. Iya. Nah, eme labar neteng tana lalong, ceha cakal ko nuk ata ngai tanan. Nggitu. Karena eme nggo'o tite, anga iya liwin da manuk taji sona ya. Iya. Eme ba lalong cakal te, mete ceha, oli, lalong taji dite. Iya. Toto ta manga raha. Oh. Raha jadin ga. Eme nggo lalong te cakal te, ai. Manuk tute ho. Nggitu. Te ngingkin manuk rani ne apa, sehingga ite ga. Konem manga todo cakal, ceha cakal ko ite. Neka ba nggo be, jagor hau ne ya, beo koe, neka ba. One tana data. Tana data. Ya, nggitu. Neteng-neteng beo, manga taung lalong. Manga taung lalong. Nggitu. Lalong cakal. Conto dami anak ga caci ho one pisa. Ngoeng dise sale mai Suka, Suka Ngkiong, nana ngoeng mai gendang kole. Akhir mai ya kawe dise ga, ole, nia hi Niko ho ta. Cek rupa kangkur hitu ga. Benta lewat tu'a ho, mai jam 9. Akhir te ya apa, reme te ne pakang ce. Mai motor lau mai ga. Jam 10. Cai ba masuk gendang. Mai daku co tombo dise bo nana. Mai te sega, ma, roeng kole cama dite, rumpuran dite, sehingga lami kat buat keputusan ga. Ta, marang pasti jadi, kole kat me. Nggitu, nggo daku toe nggitu. Hitu kanang alasan, hitu kanang. Nggo'o, ite eme urus sata, eme toe manga tanda data, langsung lut nggo lite. Jadi, tara toen laku, jadi daman tu alasan, tara toen laku. Co'o daman, te ya, alasan. Te salah. Tara nggo'on laku ga, toe bae laku. Alasan tau so'o. Eme toi li hia alasan ga, lut lite ga. Ya, sehingga nganceng de, ya, kendur de hia de. Ya. Nggitu. Sehingga cai wanep saja. Ngoeng dite bo anak ga, cama-cama ce mai. Nga, om, landing nga, ai weta nara ata ci dite. Sehingga pas cama one mai. Mai daku toe nggitu anak. Ata pikir dakun nggo'o. Do tamu agung mai porong. Nggo ré dise. Conto mai bupati le mai. Nias makalandang, nias one mai. Hitu. Kon de manga nggo'o ga, nitu mai dite, no mai gaku. Landing nga, cara ta'an caci, ce kaeng bo natas. Nitu. Dakun nggo'o ga. Eme wisi loce, aca ite ko, one lutur, kaku, ite laku. Ledong loce wisi daku, ngo one lo'ang daku ite. Sa kop nggitu. Yang kedua, aku dopo kelas B SD. Cai beti aku masuk kalo wie kole rumah sakit. Langsung nganceng ritak te sekolah kole, dopo kelas 2 SD. Nggo'o melaju data, tungku toe, ai bae laku meu ata anak bina sale mai Suka. Manga ata comong etan sekolah demeu. Jadi ya, eme ngo one kandang mbe, ikut ek mbe. Eme ngo one kandang kaba, ikut wan kaba. Landing eme nggo'o tite go, one kandang mbe tite, toe senget runing mbe, ba ungan deru dite. Mangan ngau, ne main tan mbe, ata ko. Sehingga nitu undang masalah ga. Nah nggitu. Sehingga waktu nggo ge ma. Diskusi kami. Mereka nggo diskusi ga, tombo diskusi kur kole. Memang tombo di'a, tombo manga bali ce. Toe jadi bali. Nah, ko di'a tombo sale, oh, batu mana. Nggo ma. Minta maaf lami, ami bo ga idep tombo dite. Jadi ya, eme weta, weta mui, eme nara, nara mui. Jadi toe nganceng lage ya, loce toko tau, poli te suan bo ma ga, eme ngo one kandang mbe ikut ek de mbe, eme ngo one kandang kaba, ikut an kaba. Mereka, bo, kali bo ne, bo, melaju da, keren situ di tana ko. Eh, enta. Jadi caci, jadi ya labar ma ga. Hitu po jadi labar. Oh, nggak ada hadiah ga, sampai jam 6. Ai mau ra telu, jam 11 po caci. Nggitu dari situ. Hitu pisa. Ada apa, sai ho? Sai ho ba. Congko, congko apa? Eh, congko lokap, telu leso sae, sua leso caci. Nah, nggitu. Hitu kole ke ini one apa ya, bo, tama? One topik pertama ya, itu tema ya, intin ya, bo ga. Jadi ya, intinya kan, bo ga, harus olo bantang tas di'a, sanggen ase kae, ase kae, anak situ, harus ca nai, betul, ca tuka si. Iya, betul. Capung, betul, sama gunung gitu. Nggak ada tam. Nggak ada tam. Hilang rupiah, nggak, segala macam. Te ma perlu ata tudak, tudak. Te ma tudak. Hanya te ma tudak. Reweng hitu kau. Reweng hitu kau. Teing na barang asa, barang-barang dise ga. Jadi na ya ba peang hitu ela. Jadi hi peang. Lam. Lah, tongi. Lah, aku tahan, lah, aku tahan sama, gitu. Tapi me duha angga, harus, berarti ya, masing-masing ata buat reweng hoo. Misalnya aku ba ata ngaso, Pak. Reweng daku di laring cain, calong gitu. Kau jadi atau ya, mau perwakilan kan? Kau pakai juru bicara kan? Mewakili, tapi ya, yang itu kan, atau mewakili juru bicara. Ata ngaso. Ata ngaso, ata ngaso, ata tombon. Cuma nggo ata ngaso ga, toe kita, apa ngasang lema mera ya, mu. Nganceng, nganceng nga mewakili, oh, ngece tapi ya, ya urutan. Oh, gitu. Nah, neka rodang umur koe, eme hi ata ngkelas ne, tombo adak hio, pe. Iya. Konem koe umur, tapi eme di'a tombon, ba tombo adak de tu'a. Olo ata tesi. Tu'a nggitu. Olo tesi. Olo tesi. Olo tesi di agu kae. Agu kae de nggitu. Oh, gitu. Tapi bo manga kole eme nggo ga poli hitu ga. Tapi tetap, kita nganceng taung ge, ma. Kita tetap nganceng taung tombo ge. Nganceng kawe ata. Tetap, oh, manga. Harus leru. Tetap harus leru. Tenga-tenga sepake lata tuh. Mewakili. Tegi rezeki. Ah, te manga kuat kole menggo pe ya. Harus leru. Harus leru kita. Apapun na pisa keta ta ngancen, bae lende ga. Tapi poli itu ga satu per satu mau minta maaf. Oh, minta maaf. Minta maaf. Cocok keta reveng itu, minta maaf. Itu kita ada perlu apa? Cocok keta reveng. Jadi ya, jadi ini saya terona, anak ini, saya terona. Anak, nara, weta, tombo masing-masing ga. Manis ya, contoh kira-kira itu, teman. Contoh misalnya, jadi ya, anak terona apa? Anak terona. Iyo, neho daku, neho se ema ko ende agu item. Jadi neho ba weki dami. Ai toe de ba wekin malaikat ami anak dite de. Jadi donde keta pande toe ma cumpeng semende, agu ite ma pande mole lami cumpeng. Nuk de ba weki dami ngasang anak de. Jadi toe ma 100% keta nggo kami benar. Ata donden ketan de, agu meu ma, wote de meu. Karena wote ho'o ma, agu meun de, toe de ce dara agu ami de. Jadi dara bana hia, landing tara hubungan agu iten ka, landing le emi lami, la dukun dite. Tapi bo daran, toe dara agu ami. Eme manga salan to mo diha, memang dara dion mi hia, wote hitu. Tapi neho damin de, minta maaf taung selami, pande dami, ata toe kop na dite, tomba te ko perweng ata gencel, sanggen ba weki dami. Nggitu. Jadi neka keta na'a nai lain se lite, calal hitu keta tite tara nggo'o ga ya, amang a, langor sai ha huwek lain keta lite, pikir ba weki dami ngasang anak. Ne nggitu. Sehingga tegi damin de, agu hau ma, jadi nia porong neho mose deme koe kami ta. Kudu ngancen kole kami sa, nenggo'o kole pande danak. Nggitu. Eme nggo umur-umuran meu, manganu ke neho dami kole sanga-sanga anak. Moga-moga ne nggitu koe kole kami tai. Ai bo neho meu ga, ho'o kami apa ga, ne kica latan tei tinu meu. Te bae de anak dami tai. Tapi ata penting de agu meu ma, ngaji kole latang ta empos ko meu kole nganceng neho nuk nai dami kole sise, tei tinu ami tai. Ne nggitu. Itu tegi koen. Tegi koen. Jadi ya. Condo tei. Condo tei. Langsung pakai situ, mai. Langsung pakai. Gitu. Masalah condo nggo niting-niting anak mangatang. Toe, remo kan. Oh, remo, oh, remo. Remo can kebaya, can baju leme-leme bakok, maso kumpul ka situ. Agu weli la hio bo. Jadi ka tenang le video diha kan, tera ati koen. Oh, harus itu di harus itu. Pande ya tibu, mia pering kope. Nah, ta pande ya siring. Pokoknya ti ata di kata. Ata don ga, tapi benta. Panten durus welu gitu de. Benta saksi. Gar. Harus, harus ada saksi. Saksi. Saksi lah saksi nganceng kope ya. Ase kae ya tiap masih ope. Oh, saksi. Harus manga kole sisi. Manga kole secoa. Lah, aku ta ku casuatan. Tuh, ata ya, co, eme do pa'ang kae ya. Benta taung ga, eme ase kae dekat contohna itu pe. Pisa da ase kae dite, kae de ema dite, ko ase de ema dite, benta situ. Oh, gitu. Harus manga kole sisi. Harus manga sisi saksi. Ne nggitu. Coba tuar situ keta ma, one mai pande situ pa, eme neho ruko da tua serta waris one itu. Ku co, kut pande levele de pas senang, pande sehat, ku co. Pande, pande sehat. Pande sehat, pande tambang sehat itu lain. Pande tambang sehat itu lain, ne nggitu. Toe manga tae nggo'o kole ga, tae nggo'o, istilah tae nggo'o ga. Tara nangki semua wa do gitu ho, toe manga nangki gitu. Cuma nggo keta ma, eme ganti nggo, pa te keta ma pande acara resmi ketan gitu, nete-nete, misalnya aku pa, maka ta le tenang get, gak bo ga le nuk bo apa ngasang mau maka ta tu apa, misal aku weli baju, weli deko, ko weli apa segala baru te keta, te mau, te ika te la, to tombo go kita tino. Hanya karena onen, tapi one nai, one nai. Ai apa ti orang tua so ta ma tersinggung. Eme kuta tombo judul kita lute bo. Tersinggung. Oh, ho me ikut pande apa aku. Kan gitu. Pande kuta gelang ngoblek aku ne nggitu. Co'o, gitu, gimana? Hio bo tombon, nde, agi tema toe de ata bur ho'o de. Harus manis gitu. Toe ata bur nde ho'o ga, te caro keta nggo'o lami balas jasa diste. Toe nganceng pa'u lami tombo hitu. Nganceng cekoe ne ke dami ne dite kina ta don, ne nggitu. Neka nggo'o ta dite ga ata bur ami toe, ne nggitu. Sehingga lami nde ga tara nggo'o lami toe gereng beti tite. Jadi eme beti ton cama nggo'o te tino ata pamble keta kina, ai toe sabi liha hang. Tetap harus caro kina judul. Caro, ne nggitu. Sehingga ya lami ho'o toe manga neka singgung lain nggo'o lami ga ata bur, toe hitu nde. Nggitu. Jadi di'a keta tombo, ne? Di'a-di'a keta cara ya tombo, nggitu. Sehingga ya ise kole ga pede tombo hio, tei taung kat lise ya. Tombo di'a sampai umur-umur lewen nggo'o. Tema benar tang, tema polor hitu. Tema ya. Neho di'a de meu nde, neka manga bentang benang perot kole. Tei terus le mai, kudo nami tai, nia gereng tua Papua, gereng lopo po sompo. Gereng tua Papua, gereng lopo po sompo, nggitu, neka manga ne. Pocer reme koe. Neka manga roe ngoel rekok lebor, nggitu pe. Mata reme wara, lako reme kango, reme ngo, reme songmot, nggitu. Jadi ya, tadang kota sangged situ. Ne apa neho meu ga, Wa, ke gereng tua. Kita gereng tua. Te epot songko. Iya. Ne nggitu. Hitu agu kata sompo, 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 ciri lopo koe ngo lemo ri wowo. Itu sekolah situ luar biasa. Wale di'a ema, luar biasa bo wa ca, sua reweng koe di telu ta, apa, pengtino. Iya. Maka lu ca ga apa, ho'o apa, te? Reda ase kae ata porong lonto torok locen kriti ho'o ma. Lut takung ase kae weki hio, te. Jadi ya, reda anak sot lau tana tadang, bo. Iya. Lau tana tadang sebuah nanang apa, te? Kapal ngo kawe hang, nggitu. Kawe hang, iya. Ya, ole ite, nganceng ko co'o dami ce wa takung apa keta. Takung ase kae weki ta. Ko harus kole beo one mbaru bate apa? Ayo, ame ga kontrak one mbaru data. Itu ada. Iya. Begitu. Jadi nganceng. Eme ngo bertahun-tahun ite nik juga. Entah lau taun sina liba. Ai ase kae weki ho'o pe, ne nia te lakon tetap bolo kin hia. Nggitu pe. Jadi memang wirasat sot nggo'o ga neho ata ya rantang. Toing nggo'o hia ase kae, ngo de mea rasa rantang. Ase kae weki de hitu ga. Nah, gitu. Poli hitu memang ase kae weki de hitu ga manga masalah, memang ata do cumpang de te manga tanggo ta asi. Nah, itu sudah ase kae weki de lewat suara. Reweng de ase kae. Ase kae weki sebenarnya. Manga ma kontak ka main hia kulit nggo'o ga cumang lawan ata. Tapi manga kaca nggo'o ga asi. Itu ase kae weki. Sehingga eme nggo'o takung ase kae weki ga harus one loang. One loang ya. One loang ya. One loang palang toko, one tempat toko. Jadi nitu ga eme contoh ite pasti hiang sel kud ase kae weki dite. Oh, itu ngasang. Ngasang. Sama ngasang. Sama ngasang. Hanu kole ya, cei ngasang diha hitu kole ngasang, hitu cara-cara. Nggitu. Jadi ase kae weki hitu eme manga wirasat-wirasat sot nggo'o pe, sot te di'a ya. Ita nggo'o pe, eme nggo'o takung daga mbaru hitu auta ase kae weki lelo. Eme ben sise ga ngot nggo'o ite ga sangge ngoeng pande. Toe ma tegur lise pe. Ase kae weki hitu. Tapi eme di'a kin, eme di'a kin apa di calacalaba, jadi ase kae weki hitu toe manga beng. Nggitu. Jadi ya ise nggo'o tombon ka, ase kaen ite de, kudu pala ge para te kawe hang cama-cama. Boto manga watang pangga ronggo do'ong, boto manga nggo kod golo paer pate dungket de bea. Ne nggitu. Kira eme lako kami, eme bolo tite, toe manga timpok wa'i, doke ke mata, toe manga candut le watu, rempas le rengka. Sehingga tetap ite neka beng. Duat ngger pe'ang uma cama-cama, we'e ngger mbaru cama-cama. Ne nggitu. Neka rempas le rengka. Neka rempas le rengka, neka candut le watu. Ne nggitu. Jadi manga kin hia nitu ga. Hitu hia toe nggo'o tite ga ya. Ika toe danga toko hio pe. Toe de nitu hia kaeng ne ga. Eme gelang keta dendut na, toe ma ngo banan hia ga. Eme nggo'o cila sampai ga toe toko. Toe ma nitun hia ga ngo coban lagi. Ne nggitu. Sehingga ai toe ma beng hia agu na'a ka mbaru. Sehingga na tegi na'a ka mbaru ata do de ya. Dion ce salang keta eme torok manuk. Jadi topik kat bati ranggu lamin ite de ase kae, ase kae cama kaeng one mbaru ho'o. Ase kae cama kaeng, ite manga pande apan nggo'o tesi hia, ite temar ki neka manga babang bentang latang te ndajar cadar so'o dami lontu di pagi podam, ite temar neka ngaga pagi so'o ceko dite, neka laling wa'i dite one tempat ho'o, tugas dite raja wie raja leso dite taung mori. Ne nggitu. Jadi manga sebi rasa ata kut tiba sial one mbaru ho'o, wali lite kamping ase kae cama kaeng. Eme manga kole sebi rasa ata kut tiba rezeki, wali kole lite kamping ase kae cama kaeng. Eme manga ata ba da'at pe'ang salang hore ga, caun pe'ang sekang, neka mai ce'e. Eme manga ata ba di'a, tiba situ lite kut tama bokong de ase kae cama kaeng leso-leso ngger olon. Nah, gitu. Itu reweng. Itu reweng. Apa manuk de ema? Eme te ase kae weki ne le ruha, eme ya ce'e lutur ga manuk. Oh, one loang, one loang bo ruha. Ruha, ruha, ruha leca. Iya, manuk kampung. Ruha manuk kampung. Oh, gitu. Sehingga ya eme poli takung hitu ga, koko ruha hitu ga, jadi ya emi ya kala ya suan. Kala. Tegak ruha hitu ga, campur ga ata kuning, jadi cupun latang te nane kala hitu, cupun ga hantam roeng-roeng ne mbaru one hitu ga. Nggitu. Nah kalau bawa bantal hitu ulu sa sua situ ga, tiap bantal. Eme toko senu senana taung ga, nah tarik gel kot nia kat pinda, ko manga lemari nitu ga eme toko me ga pinda ne bantal, nah hitu. Sehingga ya Reveng boga me ga lako cama-cama. Lako cama-cama, apalagi para ite ase kaen tetap bolo tei salang, boto manga watang pangga, ronggo do'ong, boto manga nggokul golo pait pate dungket de bea, boto manga timpok wa'i doket mata, boto manga candut le watu, rempas le rengka reme lako nggitu. Tetap bolon Nggitu. Nitu kole de kole. Kut du'a kin pe nguma kami neka cuma dungka, we'e nggere mbaru neka pala cala. Nah nggitu. Luar biasa. Nggitu ya. Hitu, ngaji kolan nggitu. Kemudian takung ngasang ke beki ho'o utama manuk apa ngasang? Nganceng kole ata beki hanang kole. Misalnya yang masih muda. Nganceng. Oh, nganceng bebas hitu. Oh, bebas. Bebas. Yang penting tak dewasa. Eme pasangan wina rona bo ga berarti pisa manuk hitu. Can ruha, can manuk. Oh, can ruha, hitu kan kalau benda koen. Can ruha, can manuk. Hitu kin tombon. Hitu kin tombon. Latang wina rona hitu. Latang wina rona. Tapi kembar taung se ngasang. Oh. Nah, te manga ngasang diong cama agu Pande one loang bone. Cama agu peler hio pe. Peler. Eme nggo'o rudak, ai pernah terjadi nggitu. Oh, contoh aku, ina hi Niko ce'e, ina hi Niko le mbaru. Oh, apa nggitu? Nah, ngasang hitu, eme manga rudak peler ke pe. Oh. Toe laing la, eme nggo'o hio ata pande beti toe ma itan la rumah sakit ai. Iya. Mesti manga rudak ko. Oh, rudak. Toe lang la tembak ko nggitu, manga kat. Muncul rudak ko nggitu. Rudak, tene cala kaka one uma. Oh. Nah, toe la sengaja. Toe la sengaja. Oh, lalu le apa, poka puar nggitu, poka puar. Pake cala ise. Oh. Nitu mai. Nganceng rudak sikat laing, rudak hitu ngasang. Bacan duh, ha? Ngasang hitu istilah nggitu ka? Ah. Pande bebas hitu ngasang peler. Ah, peler ngasang. Peler, ya, mai daku ase kaen. Ah, minta maaf. Ai toe manga long lelo ite gaku. Nggitu. Toe sengaja laku, ai toe ma ita di ite laku. Lana poko paka na cala ite. Jadi ya, kudu ina ya, hia Niko ce'e, ina kole hi Niko le, nenggitu. Tapi siap kin apa? Rei, eme rei kole hitu ngasang. Ina Niko nitu ga. Oh nggitu, eme hitu kole le kole peler ga. Mai bala toe mai ga. Ina gi. Ah. Sehat tu'u. Nenggitu. Hitu eme rudak nggitu ya? Eme rudak. Rudak karena apa, apa cala kaka. Ah, apa cala kaka, nenggitu. Co eme nggo'o ami hot ngo nggitu ma, lako ba motor ba oto one salang ba. Toe ma bae nggo'o pa manga kaka tae reme a labar one salang. Co hitu ge de. Eme a, Eme lako, lako one salang. Eme toe lan ita apa? Oh, toe ma co'on hitu. Oh. Kayak hia pe, eme nggo'o kali ita. Lage, lage keta sengaja, keta sengaja lintas one salang. Nggitu. Hitu bo hitu nggo'o tana. Eme motor sot lako taung sepanjang nggo'o pise. Lema. Cebong ke oto dami. Agu cebong nggo'o laku toe pastor de. Eme istilah cebong hitu. De pater mau one pastor. Iya. Dari ami ho'o, kapu barang situ. Kapu. Kapu. Syukur terima kasih. Syukur terima kasih. Oh. Karena topik kapu hitu nana jata daku, eme ngo sa'a ite, dumpu, hamaroan ite dumpu ku sesora koe hio, mir hitu, dumpu ngere koe, mir hitu. Tapi reme hamaroan dite ga, dumpu tuna hot kaka mila pe. Hitu atan le, maka keta hoe. Oh, iya, iya. Te maksud kudu sampe hang tuna. Iya. Karena mahal hitu. Larin can bo nana keta kusi agu rogo kurukus. Ah, nggitu. Oh, nggitu, eme barang-barang dapat apa. Sekarang neho motor ka? Toe manga don, topik koen tombon. Jadi, eme manga sata bekas dara ta'a ko bekas busi muntung, lau tana lau. Neka ba ce'e situ ga. Kaeng sale Selat Sape, neka cain ce'e Manggarai. Nggitu. Ai manga ata cau ma ce'e ga. Nggitu. Hitu rawang koen ga pande manuk ga. Jadi, one hau kali ga, paka manga matam lelo ngampang, neka nggoro ata ngai lonto, neka runcung ata ngai mburuk, neka waik ata ngai kaeng. Nggitu. Jadi ya, poli hitu sangge ojek, eme ojek hitu manga bekas dara ta'an ole, neka keta liti calon motor ho'o. Nggitu. Ai lako nggerolo tong hia cau stir ga dola kina musi mai. Kali ata dara ta'a hitu. Neka ma ce'e taung situ. Kaeng sale Selat Sape situ, neka mai ce'e Manggarai situ ga. Eme ata manga mata apa? Mata kuta apa? Manga ke matam lelo ngampang, neka nggoro ata ngai lonto, neka runcung ata reme mburuk, neka waik ata ngai kaeng. Nggitu. Ih, luar biasa ge. Te ma kole koe one apa hio bo ya? Todi ma apa, apa hio yang tak ngasih kebeki bo ga? Ai do ata ne nggitu, ya. Ole ase kae anak barang hitu kat ata lau tana data nggitu. Iya. Le ite nganceng kot pande le ru kat ga mi. Cala te ma perlu ngon pa, dade keta tua ku ta reweng hitu. Nganceng reweng le ru kat lau tana lau. Ko harus ma keta ata tua ata juru bicara. Pasti manga ya cama ce'e mai pe. Maksud tara pake le ata tuan ga, ko umur koe ya mo le. Saksin pe. Sekaligus agu saksi pe. Oh. Nggitu. Eme nggo cala nganceng lewat HP kat eme nggo jarak jauh. Hitu. Bisa video nggu. Ma co'on, nganceng kole, nganceng kole. Nah, nganceng sot nggo pe ya, sering ma ce'e mbaru. Mata se lau ron so'o, toe ma tadun matar. Nggitu, toe ma tadu. Nganceng ce'e mai. Ce'e mai, nggo daku pasang ne tilu diha, lami apa? HP. Tombo ce'e mai lami. Nggitu. Oh, nganceng nggitu. Nganceng nggitu. Berarti ya, neho apa hio kole bo ga. Neho hio kole bo ga nganceng. Katakanlah misalnya manga pa ase kae lau Kalimantan, lau Malaysia, one lenuk bo ga, lenuk. Imbi tung diha, akhirnya telepon, video call nggitu. Nganceng ya. Lonto, ya lonto mi one tempat toko hitu ge ya. Jadi lami tombo ce'e mai, pasang ko kat HP kole ga. Nggitu, nganceng nggitu. Dia apa zaman waktu nganceng. Zaman nganceng pa kat tua ga aku. Iya. Nah, hitu mau nganceng hio bo ge nganceng tadu matan ga. Pokok poli tombo nadu tilu diha lau HP hitu. Tombo ce'e mai. Tadu matan ga. Nah, nggitu. Luar biasa. Ata mesen reweng. Reweng nggitu. So, jalan reweng. Baik, terima kasih banyak, bo ge ma. Wali di'a latang te pendengar reweng dite, toing titong ga. Mungkin ma kole ya terakhir, cumo lo ya, maksudnya, lut ruku agu sake so pa, adat Manggarai ho'o ga. Mungkin ma ku ya, ca ku pede tembal kole dite ya, toing latang te sanggeda ase kae, one temu tana lino ho'o pe, ata Manggarai dite, ata nia kat lan lonto golo kaeng tanan nggitu. Lut ruku so, apakah perlu kukut tu, mesti ko, nggitu ka, ca pede nggitu. Mungkin reweng hitu. Reweng toing, toing kole toing latang te kukut ruku bae sake ho'o pe. Iya. Adat Manggarai ho'o pe nggitu. Sangge ruku-ruku siot tombo siot ta poli bo. Tu ya, adat Manggarai ho'o tu. Apakah perlu cau agu lerong nggitu ko, dopo kat ne leso ho'os asi na wa pa, ko co'o te di'an ya. Nah, jadi ya, sangge situ, anak, ai adat pande kat dite. Sangged adat-adat so'o. Iya. Ai adat, anak, toe lanin le itang le tambeko. Iya. Nggitu. Sehingga ya, adat situ tetap pake sampe cucu cecek. Te apa tombo dite so tetap wa wa na'a. Wa wa na'a, nah, ahli waris dan meta sekola nggitu, anak. Jadi ya, neka oke situ. Iya, iya. Mbate dise ame, serong dise empo. Jadi ya, eta mai mangga macing mangga leren tombo situ, paka ya wa wa na'a keta situ, nggitu. Jadi ya, poli hitu. One ya tana data hio bo ga, pasti manga kin, paling kurang manga kin ata se kia cama lako. Oh, ya, ata ya bae. Ata baen, nggitu. Ngga fitisi. Ngga fitisi. Tara ma keta saksi, tara nggo'on bo perlu menang nggo'o pe ya. Mai paing pe. Saksi paling kuat ge poli olo ge. Iya. Oh, ka one kami. Harus selalu manga saksi, harus tiap kali acara harus manga saksi. Nah, nggitu. Tetangga ko, tetangga. Ase kae, iya. Kae bae ata tecingong. Nah, nggitu. Jadi, toe nganceng pande le ru kat contoh lopat, bom nganceng congket le ru. Ya, hitu tetap le ata. Nah, nggitu. Sehingga adat-adat situ ga toe nganceng mora koles ga. Iya. Termasuk adat ce wa na hitu e. Ah, adat-adat apa kat. Iya. Jadi, ya, harus cau agu kukutung. Kukutung kat situ kat lino ho'o. Kedo kole. Iya. Baik, terima kasih banyak, bo ge ma. Wali di'a, terima kasih. Yo, terima kasih. Poli keta pa ngomong.